Ɛnɛ nwonlomɔ yɛmaa bɛ akwaaba, yɛba Nzema Today TV azo, Adiema Kaku yɛɛ bɛlɛte ye nganeɛ la. Kɛmɔ Nzema Today TV mekɛ biala yɛbɔ bɛ ɛwɔkɛlɛ kɛ, ninyɛne biala mɔɔ le fealera mɔɔ wɔ Nzema ne anu la, yɛkɔfedefede nuhua na yɛye yɛfinde yɛfa yɛbɛlɛ bɛ la. Zɔhane ala ɛnɛ noko yɛfa adawu fɛlɛko yɛava yɛayɛlɛ bɛ a. Egya, yɛmaa wɔ akwaaba, yɛba Nzema Today TV azo. Yoo, yɛzule. Na wɔ akpɔkɛ ne anu ɛ? Nyamenle ne adom o. Egya, fa wɔ duma maa me adievolɛ nee me neavolɛ. Bɛfɛlɛ me Egya Atobla. Bɛfɛlɛ Egya Atobla. Atobla Gbogbo. Sua boni azo ɛvi a? Ɛvi Awiane. Yoo, egya, mekɛ sikalɛ bie mɔɔ ɛze ɛhɔ, mɔɔ le Kule ne mɔɔ ɛze ɛhɔ la, yɛdele edwɛkɛ bie kɛ taxi driver ne bie boale maa kakula bɛlɛra bie ara mɔɔ minli la, bɛ sa hanle ye. Ɛdabɛ taxi driver ne a? Mekpa kyɛlɛ, medame o. Bɔ edwɛkɛ ne tɔfa maa yɛdie. Mɔɔ ɔwɔ ɛkɛ ne a le kɛ, Kule mɔɔ yeze yehɔ mɔɔ ye Kule bieko ɛlɛba la, kɔkɔ zɔhane le on the 19th, okay, of December 2024. Yeah. Nwonlomɔ nu kɛ dɔne 9, megyi Etikɔbɔ mɔɔ mekpondɛ menli meava meara Awiane la. Yeah. And already, sonla ko de me kale ne anu, mɔɔ ɔba Awiane. Mɔti, mewɔ ɛkɛ ne ala yɛɛ ngakula mbɛlɛra nwiɔ, ko ati tɛla ko. Okay. Na mɔɔ ɔlɛkɔ ate mɔɔ ɔ ti tɛla ko la, yemɔ ɔlɛ kakula adɔma wɔ ɔ sa zo, yeva ɛdanlɛ yekyekye. Okay. Na yekyekye to the extent kɛ, kakula ne ɛleka biala ɛnvinde. Okay. Mɔti meannwu ye, raalɛ saa nrenyia, saa kakula saa kpanyinli, na mɔɔ menwu ye kɛ sonla yɛɛ yekyekye wɔ ɛdanlɛ ne anu a, ɔlɛ ɔ sa zo. Yɛɛ bɛra bɛavole me kale ne a. Bɛvole la bɛse bɛkɔ Awiane, na mmom bɛbadwu Famia Beach. Yɛɛ mese yoo. Mɔti bɛdɛnla zolɛ la, bɛdɛnla ɛkɛ ne ala, akee bɛyɛ menli nsa. Okay. Yɛɛ kakula bɛlɛra mɔɔ ɔlɛ kakula ne ɔ sa nu la bizale me kɛ, kale ne ɔfa menli nyɛ? Mese ɔfa menli nna. Bɛbiza me kɛ na yeha nyɛ? Mese yeha ko. Bɛse ɛnee bɛbadua ko bɛazɔ zolɛ. Okay. Yɛɛ ɔduale ko ne ɔzɔ zolɛ a, bɛse bɛdabɛ yɛkpondɛ ndɛ. Mɔti yɛdua ko la, ti yɛhɔ. Yɛɛ mese medame mekpondɛ ndɛ medɛla bɛ. Yɛɛ yɛdu yɛdɔle adenle zo a. Na yɛdɔle adenle zo mɔɔ yɛlɛba la, yɛdɛla Bɔnyɛlɛ Nwɔnda la, kakula raalɛ mɔɔ ɔlɛ kakula ne ɔ sa zo la. Yeah. Yenyia call. Ɔnyia call la, ɔdendɛle ɔwiele, ɔse, medame medwenle ɛhye ne a, yɛɛ yɛbanwu ye a. Yeha ye zo a yehile kakula raalɛ mɔɔ ɔ nee ye bɛlua la. Mɔɔ le adawu mɔɔ ɛnee bɛlɛbɔ wɔ ɛkɛ ne a. Bɛdabɛ bɛ ti anwo adawu a. Okay. Eza yɛdɛla Kabenlasuazo mɔɔ yɛlɛba la, eza yenyia call bieko. Okay. Mɔti ɔnyia call la ɔse, medame melɛba. Mɔti bɛhendɛ me. Melɛba. Yemɔ mendele kɛ ɔka yeahile ahenle mɔɔ ɔ nee ye bɛtendɛ phone ne azo la kɛ medame melɛba. Okay. Mɔti after ye second call ne, yɛɛ mebizale ye kɛ, bɛlɛkɔ agyalɛ ɔ? Ɔse kyɛkyɛ. Bɛlɛkɔ bɛabɔ owuale ɔ? Ɔse kyɛkyɛ. Yɛɛ mese yɛɛ akee bɛkɔ bɛadwu Famia Beach a? Na Famia Beach kɛmɔ a, beach yegu. Light ɛnle ɛkɛ, ɛkɛ ne vindile. Na ɛlɛ adɔma tɛɛ kɛ ɛ sa nu, na ɛse ɛlɛkɔ adwu Famia Beach kɛ, nzo debie ɛkɔ ayɛ a? Kakula ne anyunlu hakyile. Yeah. Ndolo me nye menea la mekɔ nyunlu hakyi. Yeandane me nwo zo. Eza mebiza ye kɛ, na bɛdabɛ bɛvi nieka yɛɛ ɛkɔ adwu Famia Beach a? Ɔse ɔ diema ekyi hɔwole Ekwe. Yɛɛ bɛlɛso bɛahɔ a. Yɛɛ mese na ɛ diema ekyi hɔwole Ekwe a, akee Famia Beach a bɛkɔ bɛadwu a? Yeah. Eza kakula raalɛ ne anyunlu ɛhakyi bieko. Me adwenle angɔ zo, meansuspect. Yeah. Na yɛdendɛ yɛkɔ ekyi yɛdwu Ekpu a, eza yenyia call bieko. Akee yɛlɛdabɛ a, medwu Ekpu a, mebava awie. Medwu ɛkɛ ne, meava awie. Na me nee ye ahɔ Famia Beach ne a. Mɔti yɛdwu Ekpu a, ɛleka ɔse dwula me mɔɔ ɔle street mɔɔ ɔle Roman Junction. Okay. Ye opposite. All right. Na ɔdwule ɔvale ye ebonu adenle deɛ ne. Medwula ye a, meangɔ me ɛleka biala. Medwu Awiane, eza mehakyi me nye, melɛkɔ Etikɔbɔ. Na mehɔle mɔɔ melɛkɔ Etikɔbɔ la, ngɔndɛlale Kabenlasuazo ekyi la, meado agbolisi mra. Yeah. Bɛlɛ police kale bɛgyi ɛkɛ, na police dɔɔnwo. Okay. Bɛdeda etu. Na bɛstop wɔ a bɛlɛsearch search car ne a. Mɔti melua zo mebiza police mra mɔ kɛ, nzo edwɛkɛ ɛzi mɔɔ akee bɛlɛsearch search yɛ cars mɔ anu a? Yeah. Yɛɛ inspector ne hilele me kɛ, awie, bɛwua kakula wɔ Etikɔbɔ, bɛ nee ye ɛlɛkɔ Ekpu. Mɔti yemaa bɛra bɛbayɛ zɔhane searches, bɛanlea sɛ bɛkɛnwu kakula ne a. Okay. Meanga edwɛkɛ biala, ɔsiane ti a le kɛ, ɛnee me adwenle tɛkɔle debie biala anwo zo. Yeah. Merale vile. Na medɛla bɛ mɔɔ akee melɛkɔ la. Yeah. Ɔka ekyi medwu Bɔnyɛlɛ Nwɔnda la, yɛɛ mese, ah, polisima mɔ se bɛwua kakula, bɛ nee ye ɛlɛkɔ Ekpu. Medame noko meva kakula raalɛ, ngakula mbɛlɛra nwiɔ, bɛlɛ kakula bɛ sa zo, bɛ nee ye ɛhɔ Ekpu kɛkala la. Asoo tɛ bɛmɛ a mehɔdwula bɛ wɔ Ekpu la? Yeah. Eza mebiza me nwo kpuyia bieko kɛ, kakula ne mebizale ye kɛ, bɛvi nieka yɛɛ bɛlɛkɔ nieka, ɔse bɛwo Ekwe yɛɛ bɛlɛkɔ sua nu a. Yeah. Na kakula mɔɔ yewo wɔ hospital mɔɔ ɔlɛse yeahɔ sua nu la, anrɛɛ at least bɛlɛ bokiti bie. Yeah. Debie wɔ nuhua bɛlɛ. Yeah. Debie bie mɔɔ kile kɛ awolɛ ninyɛne mɔɔ va ɔwɔ ne mɔɔ ɛse bɛhɔ la plastic bag bɔ bɛ ne bie. Mɔti, medwenle ye kɛ mewie la, mese kyɛkyɛ, medame meyɛ mistake. Ngakula mɔ yɛɛ bɛvole me car mehɔdwula bɛ la. Anyway, meangakye meanga meangile polisima mɔ. Mɔti sɛ mekɔdwu Etikɔbɔ a, meahɔ police station ɛkɛ ne, meareport meava meamaa polisima mɔ. Na bɛavɛlɛ patrol team mɔɔ bɛgyi adenle nu mɔɔ bɛlɛyɛ searches la, na bɛahɔ Ekpu ndɛndɛ. Nzema today, yɛlɛ ma Nzema mraalɛ bɛnlea kɛ Nzema Nzema die mɔ o. Mefa me star bɛne, mengblim sua sua dɛnlɛ, menyɛ o. Mefa me star bɛne, mengblim sua sua dɛnlɛ, me, menyɛ o. Mengɛyɛ o.